Бур лун, веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтас, студияын Алёна Терентьева. И нӧшта гӧсть — кывбуръяс гижысь да прӧста бур морт Андрей Терентьев. Бур лун, Андрей. Видза оланныд. Кык Терентьев, да? Висьталасны, тайӧ кутшӧмкӧ блат. Блат серти сюрӧма татчӧ студияас. Но ми абу рӧдвуж. Да, но Терентьев зэв популярнӧй. Да, зэв паськыд фамилия изьватас костын. Сы вӧсна мый тэ ачыд изьватас, тэ Интинскӧй районысь. Да, Петруньысь ме ачым петавлі. Терентьев сертиыскӧ шуны, ми миссьыным овнымӧс сэні нимӧдӧ Александр Терентьев, лыжникыд. Да. Терентьевъяс, кыдз шуасны, вперёд. Да. Андрей, ог тӧд, вермас лоны, мый кодкӧ телевизор видзӧдысьяс пиысь тэнӧ помнитӧны, тэ коркӧ университет бӧрын уджыштін недыр кад «Юрган» вылын, вӧчин передачаяс «Миян йӧз». Да. Сэсся тэ мунін аслад чужанінӧ Петруньӧ, уджалін сэні школаын, весиг вӧлін веськӧдлысьӧн, школаыс директорӧн, да? Кымын во олін сэні? Ме Петруньын уджалі кӧкъямыс во. Кӧкъямыс во. Да, перерывӧн. Коластас ме чурлі Ухтаӧ уджавны. Сідзжӧ велӧдчанінын уджалі. Сэсся бӧр локті, вӧлі веськӧдлысьӧн нёль во. Ну, ӧдйӧ кадыс лэбис. Ага, а мыйла мунін сиктсьыс? Сиктсьыс? Но мен кажитчӧ, мый ме ставсӧ, мый верми, вӧчи. А меным вӧлі, гашкӧ, окота сӧвмыны, быдмыны, мӧдлаын ачымӧс видлыны. И тадз, гашкӧ, ме кӧ унджык верма бурсӧ вӧчны. Сиктыслы, йӧзыслы, кор ме тані уджала. Но эз вӧв гажтӧм том мортлы сиктас? Вӧлі гажтӧм. Но сійӧ ыджыд Петруньыс, мый тэ сэні олысьыд? Олысьыс сэні 300 гӧгӧр морт. А, ичӧтик. Кор, да, сиктыс ичӧтик. Дерт, конечно, гажтӧм, кор тэнад ёртъясыд быдлаӧ ветлӧдлӧны, кор налӧн эм ӧтуввез, мобильнӧй связь, ставыс эм, а миян нинӧм абу. Дерт, тэ быттьӧкӧ мирсьыс неуна бокын олан. Но сэні аслас плюсъяс эмӧсь. Тэнад вӧр-ваад матын, тэ чужанінад, тэ семья дорад. Но а ӧні тшӧтш ӧтуввезыс пыр на абу? Эм сэтшӧм «Точка доступа», кодӧс федеральнӧй программа серти, но сылӧн качествоыс, кыдз шуасны, оз сет вӧрӧ, да. Да, сійӧ миян сэтшӧм абу зэв бур, да, миян республикаын, сы вӧсна мый менам ичӧт грездын, Чикаын, Изьва районын тшӧтш интернетыс зэв лёк. Колӧ либӧ ывлаӧ петны телефоннад, либӧ, ну что, и кор висьталӧны, мый том йӧз медым мунасны сиктӧ, грездӧ овны, а сэні нинӧм абу, весиг ӧтуввезыс, но тані колӧ думыштлыны, мунас на оз. Ну, сэн мен кажитчӧ, колӧ мед вӧлі удж сиктад медводз. Да. Уджыд кӧ лоӧ, и локтасны йӧзыд. А сэсся йӧзыд кӧ локтасны, сэк и ӧтуввезыд лоӧ, и мобильнӧйыс, и ставыс лоӧ. Но ӧтуввез оз вайны аскӧдныс йӧзыс, сійӧ кодкӧ вӧчны. Ну, да, кор потребностьыс эм, коланлуныс, и кутасны вӧчны, а кор этша войтыр, дерт. Но тэ шуан, удж, тэнад уджыд вӧлі, но тэ мунін. Сэні жӧ уджалӧны контракт серти. Кутшӧмкӧ кад колас кежлӧ. И ме гӧгӧрвои, мый тайӧ кад коласас ме сэтшӧма мудзи, тайӧ уджсӧ веськӧдлысьнад, кор тэ уджалан. Он сӧмын директор, ну, тайӧ уна колӧ уджтӧ вӧчны, ичӧт школа, а сэні этша уджалысьыд. А уджыд юр вывті, тайӧ татшӧм ӧтуввезнад, кор мыйыс, ну, уна ситуация, кутшӧмӧсь на сюрлам. И чайті, мый, наверно, мен колӧ неуна вежыштны уджас, олӧмас, мӧдлаын кыдзкӧ шойччыштны и паськӧдыштны ассьым видзӧдласӧс. А тэ велӧдін сэні коми кыв? Либӧ некымын сэні предмет? Ме велӧді роч кыв да литература. А, роч кыв да литература. Да. Физкультура, рисование, ОБЖ. Ну, коркӧ вӧлі жӧ, да, кор висьӧны велӧдысьясыд, ковмылас вӧлі и химия, и немецкӧй, и быдсямасӧ велӧдны. Ну, дасьтысян да сідз жӧ велӧдан, коркӧ ӧти урок заменитлан. Ну, сы вӧсна мый сиктса школаясын, да, велӧдысьыс, кыдз шуласны, и чтец, и жнец, и на дуде игрец. Да. Этот, многопрофильный универсальный специалист. Но ӧні тэ уджалан юркарын, уджалан национальностьяс министерствоын специалистӧн, да, шуам, кор шуӧны, кодӧн тэ уджалан, специалист, пыр кутшӧмкӧ юалӧм, да, юрад. Мый вӧчӧ специалистыс? Ну, специалист, специалист эм, кыдз шуасны. Ну, уна уджыд, уна сикас боксянь удж. Ёнджыка уджалан йӧзкӧд. Уджалан муниципалитетъяскӧд, районъяскӧд, сиктъяскӧд. Векса именно национальнӧй политика министерствоас я жӧ медводз тайӧ йӧзкӧд уджалан. И сійӧ уджыс зэв интереснӧй, и воӧ меным сьӧлӧм вылӧ. Но кӧть тайӧ чиновниклӧн жӧ удж артмӧ, да? Ёнджыка. Ну, гашкӧ, да, позьӧ сідз шуны. Но сы вӧсна мый пыр шуӧны, да, чиновниклӧн удж тайӧ гажтӧм, но ми тӧдам, мый тайӧ абу дзик сідз. Гашкӧ, гажтӧм сэні здукъясыс тшӧтш эмӧсь, кор ёна колӧ ноксьыны, да, бумагаясӧн, кабалаясӧн, гашкӧ, отчётъяс вӧчны, но ті вӧчанныд зэв уна проект, та йылысь ми сёрнитам, и медводз ме кӧсъя шыӧдчыны телевизор видзӧдысьяс дорӧ, миянлы позьӧ гижны, эм QR, да, миян, тайӧ позьӧ аддзыны контакт, QR-код. Аддзыны контактысь миянӧс позьӧ группа «Юрганын», ми петам веськыд эфирӧ. Позьӧ миянлы гижны WhatsApp-ын юалӧмъяс, номерыс тшӧтш экран вылын. Гашкӧ, эмӧсь юалӧмъяс, да, Андрей дорӧ, ми кутам сёрнитны и кывбуръяс йылысь, Андрей гижӧ кывбуръяс, сёрӧнджык та йылысь сёрнитам. Медводз ме кӧсъя юавны: тіян эм ӧні выль проект, «Этнодесант» шусьӧ, и ті дзик неважӧн ветлінныд Кулӧмдін районӧ. Да, миян эм ролик неыджыд, ме кора режиссёрӧс петкӧдлыны. Миянӧс позьӧ шуны десантникъясӧн, сы вӧсна мый ми карим этнодесант, локтім Вольдінӧ, и татӧн уджалӧ кымынкӧ площадка, досуговӧй центр Шондіын. Тайӧ Андрей Фёдорович, организаторыс. Видза оланныд. Коді видзӧдӧ менӧ? Мыля? Эрмалӧн матыстчыны автографла. Петруньысь зонкаыс. Бесплатно. Петруньлы привет висьтав. Петруньсаяслы зэв ыджыд привет. Этот, мися, видзӧдлам, кутшӧм шӧринӧ строитам, а сэсся Петруньысь татшӧмджык строитам. Мый, ну, кутшӧм тайӧ проект, да, ті Вольдінӧ ветлінныд, буракӧ, шойччан лунӧ? Татшӧм проект шусьӧ «Творческий этнодесант в маленькие сёла». Могыс медлана уна сикас районъясысь коллективъяс, артистъяс, гижысьяс вермисны ассьыныс мастерствосӧ, ассьыныс кужанлуннысӧ петкӧдлыны и обмен опытом, кыдз шуасны рочӧн, мед вӧлі на костын. И татшӧм ветлӧмыс вӧлі деревня Горьковская, Сысола, Сыктыв районын. И тайӧ нин вӧлі Вольдінӧ, Кулӧмдін районӧ, и арнас ми чайтам, бара водзӧ кутам нуӧдны тайӧ проектсӧ, мыйла зэв ыджыд бур отзывъяс тайӧ проектсьыс. Артмӧ, ветлінныд кыкла. Кыкла, да. Но тайӧ проектыс оз нин медводдза во мун, просто сійӧ, гашкӧ, уна сикас ног шусьӧ, тані уна пӧлӧс этнодесант, тайӧ молодёжный этнодесант. «Ми» союз да совет молодёжи республики да как бы сійӧ веськӧдлӧны, уджалӧны та вылын. Тайӧ творческӧй бара, тайӧ ёнджыка йитчӧма творческӧй йӧзкӧд, кыдз шуасны. Гижысьяскӧд. Ага, вот Вольдінас ветлінныд, ме сідз гӧгӧрвои, сэні журналистъяс, художникъяс, шуам, мастер-классъяс нуӧдісны, вот. Но позьӧ кӧ, висьталышт, мый ті сэн вӧчинныд, вот некымын площадка, да, кодъяс ветлісны, и мый ті вӧчинныд, вот, мыйла вӧлі йӧзыслӧн интересыс волынысӧ. Значит, ме дӧзьдӧда, тайӧ проектыс тай думыштӧма и нуӧдӧма Министерство национальной политики, то есть, ну, да. И тані отсасис зэв ёна миян Кулӧмдін районса администрация, коді тані отсасис дасьтыны, и Вольдінса сиктысь уджалысьяс, веськӧдлысьяс, и ветлім, значит, медлана уна боксянь вӧлі позис петкӧдлыны мыйкӧ интереснӧйӧс. Миян вӧлі деловӧй встреча, кыдз шуасны, да, паныдасьӧм, сёрнитісны, кыдзи лэптыны тайӧ шӧринсӧ Кулӧмдін районса администрация да Удора районса администрация костын. Сэки жӧ мунісны, сійӧ уджалісны площадкаяс, да, площадкаясыс вӧлісны серпасалӧны шоперъяс. Сэсся вӧлі велӧдчӧны серпасасьны. Шоперъяс сійӧ, колӧ шуны, шуам, сумка ли мый, авоська, да, ветлӧны магазинӧ. Да, тані зэв модно, и зэв ёна ставӧн кажитчис, и босьтім, аддзим Ольга Даниловна, мастер, сійӧ Верхневычегодскӧй роспись как раз вӧчис, сійӧ инъясӧ лӧсялана, так что вӧлі зэв ыджыд спросыс та вылӧ. Света Качанова нуӧдіс миян мастер-класс, кыдзи серпасасьны. Вӧлі площадка литературнӧй, сэні петкӧдчисны Нина Александровна Обрезкова, Светлана Ювенальевна Говорухина, Алёна Нестерова. Петкӧдчисны и аслас кывбуръясӧн, и журналъясӧн, «Ордым» лавкалӧн вӧлі аслас торъя выставка сэтшӧм. Сідз жӧ «Ми» союз сэні петкӧдліс проектъяссӧ, сэн жӧ ми презентуйтім «Нянь» клипсӧ. Клип, да. И сэсся помас вӧлі концерт, кӧні петкӧдчисны Анна Ульянова, Коми культура шӧринысь артист, сідз жӧ Удора петкӧдчис, потому что Удоракӧд вӧлі йитчӧма тані ёна проектыс. И петкӧдчисны Альхимёнок гозъя, кодъяс Зеленец культура керкаысь. И вӧлі кык сикас миян, получается, джынйыс вӧлі роч кывъя концертыс, тайӧ роч йӧзкостса сьыланкывъяс сьылісны, зэв аутентичнӧй, сэтшӧм профессиональнӧй. И сэсся вӧлі Анна Ульяновалӧн уже нин йӧзкостса да современнӧй коми сьыланкывъяс. Но артмӧ, сэтшӧм уна йӧз ветлісны, да, ыджыд сэтшӧм проект, мый ті быдса автобусӧн, некымын машинаӧн. Куим машина, да, миян вӧліс, миян 11 морт вӧлі котырыс. Гажа, буракӧ, ветлінныд? О, да, кажитчӧ ставлы. Дерт, ставлы зэв сьӧкыд, конечно, дасьтыны, но коліс на артмас миян дасьтыны. Ставыс артмис, ме зэв рад, мый йӧзыд кылісны менӧ, гӧгӧрвоисны, зэв рад, мый менӧ сэтшӧм бура паныдалісны, мый локтісны, мый менӧ отсасисны. Зэв ыджыд аттьӧ артистъяслы, гижысьяслы, ӧтувъя уджыд а век тадзи, кор ставӧн ӧти мог пӧртӧны олӧмӧ, сэк ставыс артмӧ. Артмӧ, кывкутін, тэ кывкутан тайӧ проектсӧ? Да, ме курируйті вот тайӧ ветлӧмсӧ, менам та вылӧ дасьтӧмыс, да. Артмӧ, ну вот тайӧ темаясӧ, площадкаясӧ тшӧтш тэ бӧрйин ачыд? Тэ вӧзйин? Ну, мен шуисны, колӧ, пуктісны ме водзын мог, ме веськӧдлі час, мый колӧ дасьтыны, кутшӧмкӧ мастер-классъяс, а сэсся уже кыдзи, ме уже ачым корсялі, кодӧс ме аддзи, кыті, да, продумывайтім, администрациякӧд обговаривайтім, управление культуракӧд Кулӧмдінысь, кыдзи, кутшӧмджык площадкаяс предлагайтім, программаяс асьным дасьтім уджтассӧ. Ну, сэтшӧм процедураыс, ну, дыр кад колӧ сы вылӧ, медлӧн ставсӧ котыртны, да, кутшӧмкӧ котыртны проект, ыджыд либӧ ичӧт, колӧ кад. И тайӧ уджыс, да, коді кольӧ, кыдз шуласны, кадр сайын, та йылысь некод эз тӧд. Да, да, да. Збыль вылас зэв уна кадсӧ босьтӧ и вынсӧ босьтӧ. Миян эмӧсь, некымын юалӧм эм. Светлана Макарова юасьӧ: кужан-ӧ ӧні шыблавны аркан да веськӧдлыны кӧръясӧн? Со кыдзи, кутшӧм тема шыбитіс? Ме шуа, мый менам дед-баб да мамса кӧр видзысьяс. Ага. Но ме абу кӧр видзысь, ме эг ветлы кӧр дорӧ, ме сиктса олысь морт. И кыдз мен шуисны, тэ пӧ кутшӧмкӧ интеллигенция. Да, тэ сиктса интеллигенция. Да, да, да. И та вӧсна ме ог куж шыблавны кыдзи колӧ и веськӧдлыны кӧръясӧн, дерт жӧ, ог куж. Некор эн вӧв тундраас? Ну, калі ӧтчыд коркӧ, сідз видзӧдлӧмӧн, кыдз шуасны, но эг. Менам, ме вылын вӧлі керка олӧм, му вӧв олӧм. Ага. Картупель пуктыны, керкатӧ видзны, сэтшӧм, сідзи водзӧ, вокъястӧ быдтыны. Ага. То есть артмӧ тайӧ сэтшӧм семья пытшкын вӧлі юклӧма, ставыслӧн аслас удж, мог, и тэнад вӧлі. Бать-мам вӧлі мунӧны кӧрӧ. Кӧрӧ, да, тундраӧ мунасны, а тэ кольччан, тэнад бабыд кольччӧ, тэ сы дорын быттьӧ тат правая и левая рука, и левая нога, кыдз шуасны, да, сылӧн керка, и аслад керка, тат кольӧ. Сэсся арнас локтӧны, вокъястӧ вайӧдӧны, тэ асьным вӧлі олам сідзи. Ну, тэ, конечно, рӧдвуж отсасьӧны, и тэ, ну, выль во водзас мам-бать локтӧны. Ага. Но артмӧ, тэнад, ну, ме тӧда, вот кӧрдорсаяс, кӧрӧ ветлысьяс, менам сиктысь, да, менам грездысь ӧні челядьыс, менам одноклассник вӧлі, да, кӧр видзысь семьяысь. Налӧн заводитчас каникул, найӧ сразу мунӧны тундра, и сӧмын коркӧ арнас локтӧны, сентябрь заводитчигӧн, август помын. Тэнад каникулъясыд колисны сиктын? Менам каникулъяс колисны сиктын, да. Абу жаль. Тайӧ сэтшӧм, мне кажется, сэні романтика торйӧн челядьлы, да, мый найӧ жӧ оз кывкутны нинӧмысь. И менам сійӧ вот каникулъяс век вӧлі сэтшӧм кадколаст, гашкӧ, яръюгыд ме быд воӧ, и гожӧмнас пока вот тадзи вот олӧмыс миян артмис. Ведь волывлі Сыктывкарӧ, тьӧт дорӧ. Да, и та быттьӧ, гашкӧ, вӧлі кад, коді, код дорӧ тэ вӧлі век матыстчан, виччысян тайӧс, мый тэ ветлан карӧ. Ну, сэтшӧм сиктсаясыдлы, дерт, ыджыд тор. Тэ мӧд туйті мунін. Бать-мамыд эз корны кӧр дорас мунны? Ну, менам дзик стӧча вӧлі пуктӧма мог, мый ме, керкаын ме, медыджыд семьяын, и ме вылӧ вӧлі пуктӧма сэтшӧм мог. Видзны керкасӧ, дасьтыны ставсӧ, хозяйствосӧ видзны. Отсасьны, бабыдлы отсасьны. Тундра тэнӧ туйыс вӧлі тупкӧма. Да, ог тӧд, тайӧ бур ли лёк, но ме немтор ог жалит. И зэв ыджыд аттьӧ тасянь мамлы, коді, гашкӧ, менӧ велӧдісны тадзи асшӧра овны. А вот вокъясыд сэні, найӧ тундра мунісны либӧ эз? Найӧ ветлісны тундра челядьдырнас, да, а ӧні абу, да. Ӧні абу тундра, чё, оз, оз. Миян мам-бать тоже кольччисны, да, оз ветлӧдлыны. Ӧні уджалӧны, олӧны сиктын. А вокъяс тоже коді карын, коді кӧні. Интересно, да. Миян ӧні лоӧ неыджыд коставлӧм. Зэв дженьыд реклама, кольччӧй миянкӧд. Водзӧ сёрнитам, казьтышта, веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтас, и сёрнитам ми Андрей Терентьевкӧд. Андрей — кывбуръяс гижысь. Ну, и локтім ми та темаӧдзыс, да, кывбуръяс. Кывбуръяс, да. Тэнад эм аслад листбок Контактын, кӧні тэ йӧзӧдан ассьыд кывбуръястӧ. Да. Сійӧ шусьӧ творчество, стихи. Ну, и быттьӧ стихия, ещё стихия, да, ми мам тордын стихи и я. Ага. Оригинальнӧйджыка колӧ думыштны, дерт. Творчество ТАФ. Творчество ТАФ, Терентьев Андрей Фёдорович, да. Да, да, да. И тэнад сэні унджык кывбурыс гижӧма рочӧн. Да, артмӧ тадзи, мый мем унджык кывбурыс роч. Ог тӧд, мыйкӧ тайӧ йитчӧма, но мыйлакӧ вот овлӧны сэтшӧм темаяс, кор тэнад мыйкӧ чужӧ юрад, да, тайӧ мӧвпыс, образыс. Коркӧ сійӧ рочӧн чужӧ, да? Чужӧ быттьӧ рочнас, а зэв бура пуксьӧ, а коминас оз артмы, и мӧдарӧ, коркӧ чужас и коминас зэв бура пуксяс. Прямо локтас ставыс. А вот рочнас озджык артмы. Ну, кутшӧмкӧ вот сідз вот. Ог вермы гӧгӧрвоны, действительно, мыйлакӧ сідз артмӧ. Но ме видзӧді тэнсьыд кывбуръястӧ, и меным вот кажитчис, найӧ зэв кокниа лыддьысьӧны. Налӧн зэв кокни рифмаыс, и кыдзкӧ эм кывбурыслӧн кутшӧмкӧ, да, пыді, кыдз шуласны, пыді смысл ли мый, но та кадӧ тэ лыддян сійӧс зэв кокниа кывбурсӧ. Ну, ме зэв рад, мый тэ тайӧс гӧгӧрвоин да тайӧс. Эшшӧ ӧні да, старайтча, дерт, гижны, мед кокни да вӧлі. Сьӧкыд и лыддьыны, и гӧгӧрвоны сійӧс. А кокни да, вермасны быдӧн лыддьыны, гӧгӧрвоны. И гашкӧ кор тэ верман кокни да висьтавны мыйкӧ сьӧкыдтор йылысь, таын гашкӧ и сулалӧ енбиыс либӧ мастерствоыс мортыслӧн. Зэв скромнӧя ме шуи. Но тэ гижан нӧшта на и сьыланкывъяс. Сьыланкывъяслы текстъяс, да. Ага. Но кыдзи тайӧ артмӧ, тэ гижан кывбурсӧ и, шуам, кодкӧ тэнад тӧдса босьтіс и, ага, ме вӧча та вылӧ сьыланкыв. Либӧ тэ гижан торйӧн кывбурсӧ, сьыланкыв. Дзик разнӧя. Коркӧ верма вайны, просто чужас юрын да, кывъяс верма вайны, да гижасны сы улӧ шыладсӧ. Коркӧ вермасны шыладсӧ ыстыны да ме сы улӧ гижла. Вермасны тема уже кӧ сетны да, сэсся уже подбирайтан. Коркӧ тэ гижан кывсӧ, кывъяссӧ, и тэнад юрад быттьӧ мотивыс ачыс локтӧ. Тэ сэсся сійӧс тадз вот быттьӧ запишитан, кыдзи тэ кужан, сьылыштан, и сэсся уже музыкантыд ачыс уже бӧръяс кыдзи сылы. Но ме тӧда, тіян творческӧй тандем ли мый Саша Нагиевакӧд. Да, тадз эмӧсь. Ага. Миян эм ролик, сьыланкыв Сашалӧн, режиссёрыс скоро петкӧдлӧ на. Кылан, ме тэныд сьыла видзӧд, нюмъялӧ ывла мыла, мыла тэ гажтӧм шыбыд, вунӧдчы важтӧ сьылам тэкӧд вай сьылам, медым муслуныс кывлас, видзӧдлӧ бӧр ныв вылын шудаӧсь. Зонъяс да нывъяс, муса югӧрын тэнӧ кутала, шоныд зэр улын тэкӧд сулала, керпасалам вай гажа ывласӧ, мича югыдын пасъям енэжсӧ. Со татшӧм клип, кодӧс Саша снимайтіс аслас нывъёртъяскӧд да аслас вынъясӧн, зэв интереснӧй артмис, сы вӧсна мый сэтшӧм, кыдз висьтавны, непринуждённӧй ли мый. Ну, медбур сэтшӧм клипъясад. Да, да, сэтшӧм душевнӧй артмис. Но тайӧс вот кывбурсӧ тэ гижин торйӧн сьыланкыв дорас, либӧ Саша ачыс гижис? Ачым ме гижи. Мыйкӧ быттьӧ менам юрӧ вот кыдзкӧ локтіс, ме представить, ме гӧгӧрвои Сашалысь стильсӧ, кыдз шуасны, мый сылы ёнджыка кажитчӧ, сійӧ заводитіс ассьыс творчествосӧ, сьылӧмсӧ Женя Абибулаевакӧд, Лобановакӧд. Тоже ме ӧтлаын велӧдчи, зэв бур ёрт менам, Кабардино-Балкарияын нин олӧ. Вот сійӧ гижис нин сыкӧд. И менам коркӧ чужис текст, медводз сійӧ ысті, Саша, вот татшӧм эм текст, гашкӧ, друг тэнад артмас. И сылы кажитчис, и тасянь заводитчис миян быттьӧ уджыс. Но неважӧн ме Сашакӧд сёрниті, сійӧ вӧлі миян студияын, да, ӧти уджтасӧ воліс, и сійӧ шуис, мый сійӧ гижӧ буретш Женякӧд и Андрейкӧд, висьталӧ, мӧдъяскӧд ме ог вермы гижны, да, ме тӧда, Андрей меным гижас сійӧс, мый мен колӧ. Ну, ме зэв рад, да. Ага. Миян эм зэв уна юалӧм, кутам гижны, ой, лыддьыны, буракӧ. Генрих Немчинов юасьӧ: Андрей, лоас-ӧ тэнад поэтическӧй рыт? Ну, ме кӧсъя бы мыйкӧ татшӧмӧс кӧ вӧчны, но ог тӧд, мен, гашкӧ, мем колӧ, мен, гашкӧ, дасьтыны медводз кутшӧмкӧ небӧг быттьӧ, и сійӧ презентуйтӧм вӧчны, торъя кутшӧмкӧ поэтическӧй рыт. Небӧгыс абу на, но кӧсъян. Небӧгыс абу на, но эм мӧвп. Ме ньӧжйӧ пета берлогасьыс, кыдз шуасны, да. Медым йӧзыс тӧдмалісны. Светлана Макарова, нӧшта эм ӧти юалӧм. Кутшӧм артистлы кӧсъян гижны шылад вылӧ кывъяс? Мировӧй артистлы, буракӧ. Ага, мый мировӧй артистлы, но мировӧй артистъяс, конечно, наверно, сэтшӧмаӧсь да, ме зэв скромнӧй пока, но миян эмӧсь зэв енбиа, зэв бур артистъяс Комиын, кодъяскӧд ме нин сотрудничайта, тайӧ и Саша Нагиева, и Оля Сан, и удмурт сьылысь Николай Анисимов сьыліс менам кывъяс вылӧ сьыланкыв, и Вова Трошев, кодӧн и, шуам, гижӧм, Лера Филиппова, сыкӧд уджала, вот. Быдӧнкӧд кӧсйыссьӧ водзӧ уджавны, и гашкӧ мыйкӧ таысь артмас. Классно, да, сійӧ жӧ зэв бур. Сы вӧсна мый став йӧзсӧ, кодъястӧ тэ ӧні висьталін, найӧ сэтшӧм зэв активнӧй йӧз, кодъяс зэв активнӧя, да, сьылӧны, ассьыныс творчествосӧ водзӧ нуӧны. И миян эмӧсь на юалӧмъяс, ме найӧс лыддя, но таӧдз ме вӧзъя видзӧдны сэтшӧм неыджыд юкӧн. Оля Сан, буракӧ, сьылӧ тэнсьыд сьыланкывтӧ. Условно медлинник пияс, соччылы шодлула кин, кусӧд да каръясысь пияс, нюжӧд да тэланьыд кияс, шонтам условно. Мелі кывъяс. Мелі кывъяс. Енэж веркӧ сэтчӧ. Енэж веркӧ сэтчӧ. Менӧ вайӧдӧ. Мелі кывъяс лэбзьӧй вылас. Да, ог тӧд, телевизор видзӧдысьяс кылісны-ӧ, эз, музыкаыс да юргис. Гижин кывбурсӧ зарубежнӧй литература вылын, параяс вылын. Да, сэтшӧм интереснӧй тема велӧдінныд. Но кутшӧмкӧ вӧлі пара вылын пукала, и ӧшинь дорас пукала, мем Юля, одногруппница, Кремлёва сылӧн фамилия, гашкӧ, видзӧдӧ. Сыкӧд пукалам вӧлі, и сійӧ шуӧ, мый пӧ вӧчан, мый пӧ лекцияяс он кывзы, Владимир Петрович Ефименко вӧлі нуӧдӧ лекцияяс. А ме сэтшӧмкӧ гажтӧмлі, и сійӧ думайта, а вот мыйкӧ чужӧ, и гижи. Ну, ме, конечно, вирун быттьӧ мӧвпыс чужис и шылад, ну, шылад сертиыс. Сэсся ме Олялы ысті, сэсся кӧркӧ кад коли, и сійӧ вот презентуйтіс. И мен пӧ зэв ёна пӧ кажитчӧ, гиж пӧ нӧшта. Но ӧні ми гижим, бара на гижи кывъяс, гашкӧ, коркӧ бара петас миян выль сьыланкыв. Но зэв бур сьыланкыв артмӧма, сы вӧсна мый шыладыс нӧшта сэтшӧм, и кывъясыс, да, зэв лӧсялӧны. Сэтшӧм гармоничнӧй артмӧма песняыс. Да, зэв бура аранжировщик, зэв бура кылӧма. Эм водзӧ миян комментарийяс. Наталья Муравьёва, менам уджъёрт, да, тэнад бур тӧдса гижӧ. Ыджыд чолӧм Андрейлы, 10 во сайын ветлім экспедицияӧ Петруньӧ. 10 во колис. Кажется, дзик неважӧн вӧлі. Зэв бур сьӧлӧмкылӧмъяс да казьтылӧмъяс ӧнӧдз на. Ыджыд чолӧм бать-мамыдлы, гашкӧ, коркӧ ветлам на. О, давайте. Менам июльын отпуск, ветлыны сиктӧ планируйта, так давайте ветлам. Ага. А Петруньяс Юрганыс петкӧдлӧ? Да, видзӧдӧны, зэв ёна. Да, бать-мамыс, гашкӧ, Андрейлӧн видзӧдӧны. Да, чолӧм налы. Да. Чолӧм, да, чолӧм бать-мамлы. Петруньсаяслы, бать-мамлы, да, чолӧм. Александр Чувьюров юасьӧ: медся радейтана мирса гижысь коді Андрейлӧн и кутшӧм произведение? Но мем, тӧданныд, быттьӧ кад колӧ сэтшӧм кыдзкӧ. Но мен кажитчӧ творчествоыс кывбуралысьяслӧн, босьтны кӧ, кывбуралысьяслӧн тайӧ творчество: Сергей Александрович Есенин, Марина Ивановна Цветаева, Иосиф Бродский. Вот тайӧ гижысьяс, кывбуралысьясыс. А гижысьяс пиысь мен кажитчӧ Фёдор Михайлович Достоевский. Сэтшӧм разноплановӧй, да. Эськӧ шуи, абу кокньыд литература. Но и Бродский, и Цветаева, да, и кор позьӧ босьтны наысь. Мыйла Есенин, мыйла да Цветаева, наын зэв надрывнӧй кутшӧмкӧ сэтшӧм, зэв эмоциональнӧй кутшӧмкӧ сэтшӧм кывбуръяс, тайӧн, гашкӧ, меным кажитчӧ, Цветаевалӧн кывйыс зэв озыр, именно звукопись серти, если мый ли, кыдз аддзис кывъяс. А Есенинлӧн зэв озыр кывйыс йӧз боксянь да, фольклор боксянь, кыдз шуасны, йӧзкостса творчество боксянь. Тайӧн мен кажитчӧ, матын, ме ачым деревняысь петі, гашкӧ, тайӧн гӧгӧрвоана мен. Бродскийлӧн зэв мӧвпъяс и философия, коді мен ёна кажитчӧ, и сійӧн сійӧ, гашкӧ, матын меным и гижӧдъясыс Достоевскийлӧн, кор сійӧ мӧвпалӧ олӧм йывсьыс, кор сійӧ мӧвпалӧ, кыдзи мортыс должен лоны, кытчӧ сійӧ должен мунны. Кыдзи сылы колӧ сӧвмыны. Та йылысь, наверно. А тэнад кывбуръяссьыд позьӧ аддзыны тайӧ, гашкӧ, писательясыслысь, кывбуръясысь, гашкӧ, мотивъяс либӧ? О, да, зэв ёна, зэв ёна. Мем босьтны кӧ да лыддьыны кывбуръяс, позьӧ гӧгӧрвоны, кодӧс ме ӧні лыддьӧма быттьӧ. Мем весиг эм кывбуръяс, кодӧс сиӧма Цветаевалы, гижӧма, кодӧс сиӧма Есенин или Есенин серти, шуам, гижӧма. Но ме лыддя ещӧ и комиясӧс, Тима Веньлӧн зэв ёна кажитчӧны кывбуръясыс. Сэн вот тоже зэв пытшкӧсса и зэв кокни. Артмӧ, быттьӧ чужӧны вӧр-васьыс. Кыдзи вот локтӧ. Сёрнитам кӧ сикт йылысь да вӧр-ва йылысь, миян эм неыджыд ролик, да, кӧні тэнад кывбур вылӧ гижӧ, о, сьылӧ тіян сиктысь, буракӧ, тайӧ. Да, тоже кӧр видзысь. Кӧр видзысь. Да, видзӧдам медводз, да, а сэсся сёрнитыштам. Каждый день я вспоминаю уголок родимый свой, на высоком бережочке дом любимый, дом родной. Сердцем прикипел к тебе я, душа тобой болит, милая моя деревня в одиночестве стоит. Берёзы тонкие в саду, и заря в вечернем свете, краше места не найду. Я на всей большой планете краше места не найду. Я на всей большой планете. Но сійӧ, буракӧ, кыліс тэнсьыд кывбуртӧ сідз, вальсӧн. Тайӧ тіян сиктса самодеятельный композитор. Да, тайӧ тоже зэв дыр сійӧ быттьӧ ас пытшкас кутіс. Сійӧ уна во ветлӧдліс, кӧр видзис. И олӧмыс бергӧдчис, кольччис сиктӧ, и сійӧ ӧні уджалӧ культура керкаын, хормейстер ли концертмейстер, кыдзи сійӧн шусьӧ должностьыс, веськыда ог вермы стӧча шуны. Сійӧ коллективъяскӧд уджалӧ и ворсӧ. И ме коркӧ тайӧс вайи: давайте, Константин Максимович, ті, шуам, бура ворсанныд. Да сійӧ самородок, сійӧ из велӧдчы татчӧс. Вот зэв бура ворсӧ, став сьыланкывсӧ ӧтчыд кылас, и сійӧ уже вермӧ нин и баянӧн, и гармоньӧн сійӧс подберитны зэв ӧдйӧ, и сійӧ ме шуи: давайте думыштам та вылӧ. Сэтчӧ ӧти, куимӧс ми, куим сьыланкыв нин гижим сыкӧд. Что миян эм асланым тоже Петруньын лаборатория творческӧй. Миян колис ӧтик минут. Лыддя, заводитла. Алёна Солдатова гижӧ: ыджыд вермӧмъяс Андрейлы, и Александр Пивкин вӧзйис эськӧ гижны, мед тэ гижан кывбур рифма вылӧ: сиктын видзӧдӧны «Юрган». Миян кадыс абу, буракӧ, ми ӧні мунам миян редакцияӧ, гижам тайӧ кывбурсӧ ӧтвылысь ставӧн. Аттьӧ зэв ыджыд, Андрей, мый аддзин кад, волін. Ме ӧні чайта, ӧні телевизор видзӧдысьяс унджыкӧн тӧдӧны тэ йылысь. Ме тӧда, мый тэ дорад матыстчылӧны йӧзыс и корӧны, мед тэ гижан кутшӧмкӧ кывбур, гашкӧ, кодӧскӧ чолӧмавны ли мый. Ӧні ті тӧданныд, код дорӧ позьӧ шыӧдчыны. И комиӧн, и рочӧн Андрей гижӧ, шуам, универсальнӧй, да, кывбуралысь. Ми кӧсйим лыддьыны кывбур Андрейлысь эфирас, но, буракӧ, ог нин удитӧй, мый миян режиссёр шуас. Удитам зэв дженьыда, да? Позьӧ, тэнад эм, радейтана кывбуртӧ висьтавлін, кык четверостишие, куимӧс, гашкӧ. Да, ме йӧз йылысь гижи, кор думайті, кор лыдди Толстойӧс. Есть люди круги, есть люди квадраты, есть люди прямые и есть кривоватые, есть верные сердцу, есть люди душевные, есть горькие с перцем и есть очень пресные, есть люди предатели, есть и властители, есть приторно-сладкие и есть подсластители, есть люди счастливые, есть и несчастные, есть иногда у людей и ужасные. Люди есть добрые, больше их в мире. Есть серые, блёклые, но есть и кумиры. Но ме думайта, тайӧ абу сӧмын Толстойысь, но и олӧмысь. Наверно, олӧмысь, да. Аттьӧ нӧшта ӧтчыдысь, Андрей. Тіянлы зэв ыджыд аттьӧ. Телевизор видзӧдысьяслы. Ыджыд вермӧмъяс, унджык интереснӧй проектъяс. И водзӧ волы миян студияӧ. Зэв ыджыд аттьӧ. Став бурсӧ. Но телевизор видзӧдысьяслы казьтышта, сёрниті кывбуралысь да том коми войтырлӧн «МИ» котырын пырӧдчысь Андрей Терентьевкӧд. Видзӧдӧй миянлысь уджтас аски тайӧ жӧ кадӧ. Став бурсӧ.